Ассаламу алейкум, джамагъат. Мени атым Салыхды, мен Сылпагъарладанма. Бюгюн талай затны юсюнден сёлеширге излейик. Хапарын айтыргъа, биз кёргенча билдирирге излейбиз джамагъатха, аланлагъа, алан миллетге. Бу хапарыбызны да алай сёзден башларыбыз келеди: бизни миллет джер башына юлгю болсун деб. Биринчиси, айтыргъа деген затыбыз, миллетибизде бусагъатда, арт заманчыкъда, арт джылдамы дейик, джылладамы дейик, миллетни баш къыллары, онгуракъ адамлары, кёрюннген адамлары ауузгъа тюшгендиле. Ауузгъа тюшгендиле, ким иги айтад, ким аман айтад. Ол дунияда джюрюген затды. Алай болса да, арт заманда аман айтхан кёб болуб къалды. Аман айтхан, ауузуна ие болмагъан, ким не сюйсе, кёлюне не келсе, ауузуна келгенин айтыб барад. Аллай зат бизни миллетде чырт болмагъанды. Бизни миллетни къой, башха миллетледе ол бек сейир кёрюннген затды. Сейир. Сора ол сагъынылгъан адамла кеслери джукъ айтмасала да, аланы атындан тюрлю-тюрлю адамла ары чабыб барыб, анда бир зат айтыб, бери чабыб келиб, бу джанындан бир зат айтыб. Бизни кёзюбюзге кёрюннгени, бизни деб тургъан, мен, барыбыз да бирден сёлешиб къоялмайбыз да бери. Къарнашла, тенгле, эр кишиле, джаш, къарт болса да, биз миллетибизни ичинде, джамагъатыбызны ичинде, джуртубузну ичинде болгъан затлагъа эс бёлген этебиз. Кюнюне бир сагъатмы болады, бир минутму болады, эс бёлмей къоймайбыз. Аны кесибизни борчубузгъа санайбыз. Тюбесек, хапар соргъан, хапар айтхан. Аны айтханым, аллай затла болалла, биз аны джаратмайбыз. Менден тамадала, 50 джыл болгъан, 60 джыл болгъан, 70 джыл болгъан, 80 джыл болгъан адамла аны джаратмайдыла, оллахи, бола тургъан затланы. Ким не сюйсе, аны сёлешед. Къарт да кесини сыйына сакъ болмайды. Джаш да уялмайды, уллу-гитче айырыб. Тиширыула да, эм кёб тиширыула болгъанла, ала да хар затны да билген, хар затха да оноучу болуб, хар адам не талпыса, аны этеди. Сора андан да сейири, Ютуб деб барды. Сау дуния къарайды анга, сау дуния киреди ары. Тиегине бассанг, бир тилден бир тилге кёчюреди джазылгъан затны. Сёз бла джазылгъан зат а кесибизни тилде болса, ангыламайын къояргъа, сора да орусча джазаргъа кюрешелле. Энди ингилизча джазаргъа къалыб турады бир-бирибизни юсюнден аман затла. Аллах, Аллах, бу зат тохтаса иги боллукъду деб кёлюбюзге келеди. Андан сора ол миллетни ичиндеди. Бизни алан миллетни ичинде бир-бири бла барышыу, не зат эсе да бир затны тартышыу барады. Аны этген ким болгъанын билмейме, ну, чёрные силы дейле да, алай бир, ким эсе да хыйнымы этгенди, не зат, алай бир зат болгъанды, орта адам ангылаялмазча. Тышындан да бир къарыула бар болурла, бир къара къарыула. Андан сора да бизни хоншуларыбыз бла суутуб кюрешген да, аллай бир неме чыкъгъанды бусагъатда. Биз ангыламагъан, къайдан келеди, не затды бу, аллай бир джумуш бара турады. Хоншула бла, онг джаныбызда джашагъанла бла, сол джаныбызда джашагъанла бла, тюзде джашагъанла бла, тау артында джашагъанла бла, тарихни юсюнде, джерлени юсюнде, атланы, эшеклени юсюнде, къайдам, хар затны юсюнде да бизни дауубуз болуб, сора ол дау да тюзлюк ючюн, тюзлюкде тохтаб къалмайын, ким хорласа да деб, не къарыуунгу да сал, къарыуунгу кёр деб, алай барышады. Къанлы джаула болгъанча, аллай бир бек кючлю дау барады. Аны да джаратмайды керти къарачайлыла, ол мен тюбеген эр кишиле. Джашла да бардыла, Аллах разы болсун алагъа. Алай болса да къартла, къартла джаратмайдыла алай болгъанын. Уялгъан этедиле, бетсиннген этедиле, неме, Ютубха кире билмейдиле кёбюсю. Группалагъа кире билмейдиле, аны бла иш этиб хапар сорсанг, къарагъан этедиле, къаратсала, хапар айтсала, джаратмайдыла. Бу бизни адет тюлдю, бу бизни миллетде джюрюген зат тюлдю, бу айыб ишди, бу тохтаргъа керекди деб алайды. Миллетибизни ичинде да, башха миллетледе да биз сууукъ болмазгъа керекбиз, бекден бек, джууукъдан джууукъ, джылыдан джылы болуб баргъан болмаса. Гитче гюнах этмеген джокъду киши да, гитчелени да кечиб, гитче гюнахланы да, терсликлени да, уллу гюнахланы да кечерге кюреширге керекбиз. Андан сора айтыргъа излеген затым, тышындагъыланы юсюнден айтыргъа излейме. Тышында бизни миллетден адамла бардыла. Къарачай-малкъар миллет тышында. Тюрк, Америка, Европа, Азия. Анда джашагъан кёбдюле бизникиле. Хар бири къачан эсе да бир сылтау бла, бир джумуш бла, Аллахны буйругъу бла, джазыу алай болуб кетген этген тышына. Хар бири да энди кесича джашайды, келишиб, ол анда джашагъан миллет бла акъыртын-акъыртын маданият, адет, адеб, къайдам, бет турсун да аз ушаб, джууукълашыб баралла, алай болса да биз къарачайлабыз деб, эслери мындады. Эслери мындады. Биз излеген телевидение деб алайды да, телевидениебиз да барды, Аллахха шукур, бусагъатда. Интернетде «Барс эл» деб телевидениебиз барды. Къарачай-малкъар миллетни, бизни телевидениебиз барды бусагъатда, Аллахха шукур. Сау дунияда къарарчады, къарагъан да этген этелле анга. Ол тышындагъылагъа бу бизде бара тургъан гъырмырла, дауурла, тартышыула эрши кёрюннген этеди. Ала анда кёбюсю алимле, билимлиле, элде джашагъан болса да, бизни къралдан бир тюрлюдю анда адет, намыс, адеб, аллай чот. Алагъа биз бек сейир кёрюнебиз. Аны айтханым, биз алагъа кюлкюлюк болуб турмайын, неда джанларын къыйнаб турмайын. Биз аланы джокълаб, хар уллу тукъумда, хар гитче тукъумда адамла бар тышында. Бусагъатда, Аллахха шукур, немеге чыгъарчады. Джукъ да джазмагъанлай, телефонну алыб, тартыб алыб, сёлеширчады хар бири бла, табыб. Барын да билген хар къралда адамла бардыла. Бир адам, сёз ючюн, дернекни башчысы. Аны телефонун табдынг, сёлешдинг. Бу тукъумдан былай сизде киши бармыды? Къалайда барды? Аны телефонун бир табсанг, атам бла сёлеширме деб, джууукълукъ тутуб, барыб-келиб, аллай таб заман болуб турады бусагъатда. Аны эсде бир тутайыкъ, аланла. Аланы да бери чакъырайыкъ, кесибиз да барайыкъ, джууукълукъну тутаргъа керекди. Тыш къралла бла джюрюб, барыб-келиб, иги джумушла этерге керекди. Аллахдан разы болсун. Андан сора тарихибиз. Бу ушакъ этилмеген къалыргъа болуп турду. Хаманда да бу хар миллетни да тарих деген заты ара багъанасы деп къоярчады тарих. Бир ара багъаналаны бириди ма бу, тарих деген зат. Тарихни биз къарачайлыла барыбыз да тарихчилебиз. Жети атасын билирге керек адам, жети атасын билген, ол бек аламат керти тарихчиди ол. Алай а хапары азды аны. Хапарын кёп билир ючюн тарихни ичинде да кесича энчи сюелген аллай тема барды, аны аты аланладыла. Алан миллет. Биз бюгюн да алан деп сёлешебиз, андан сора да кёп немебиз барды. Бизни алай болса да, аны бизни да тартышханла кёпдюле. Аны билирге келген, башха затны да, тарихибизни билирге келген, тинтирге келген, барышып турмайын, даулашып, зат этип. Хар адам да кирип, диплом, зат керек тюлдю анга. Бусагъатда Аллахны игилиги бла интернетде библиотекала да, жер башында болгъан библиотекала, уллу библиотекала. Сора музейле да. Музей да дейдиле, музей да дейдиле бизде, къайдам, бизни къралда. Ала бары да компьютерге тюшгендиле. Юйюнгде тургъанлай, телефон бла киресе, компьютер бла киресе, кирип къарарчады адам да, не зат китапла бардыла, не зат суратла бардыла, не зат таш, агъач, не зат къачан табылгъанды, къайдан келгенди, ким табып келтиргенди аны ол музейге деп. Магъанасы не затды, хар затха да къарарчады, билирчады. Къарачайны да кесини да библиотекасы барды. «Эльбрусоид» деген сайтда мингле бла, жюз мингле бла кере ол китапланы алгъан этгенди андан. Аллай бир жайылгъанды. Миллионлагъа жетип бара турады. Кирдинг, кишиге жукъ тёлемейсе, кирдинг, тиекге басдынг, кесинге атдынг компьютерге, олтуруп окъуй бересе. Китап жыртылмайды, атылмайды, асыраргъа керек, кётюрюп алыргъа керек тюлдю. Сау дуния да алай этип турады, библиотекала барды. Ма, сёз ючюн, бизни къралда Ленинская библиотека деп барды. Бизни къралда эм уллу библиотека олду. Ары киригиз. Питерде барды, Ленинградда эм уллу библиотека, ары киригиз. Жашла, жашлагъа айтама, артыкъсыз да бек. Андан сора тарихни айта келип, бюгюнлюкде тарих къуру даулашып, билип, неда къууанып, неда кёкюрегин тюйюп, ёхтемленип турургъа керек болуп да къалмайды тарих. Башха затлагъа да керек болады. Сёз ючюн, туризм бар бюгюнлюкде. Туризм, бизни миллетге талай юйдегини жашатып тургъан туризм деп аллай иги жумуш барды. Аллах айтса, бу бизде жангы ачыла тургъан жумушду. Жангы бир тюрлю магъанада, бир тюрлю даражада ачыла тургъан аллай жумушду. Сау дуния да хайырлана тюрлю-тюрлю технологияла бла. Биз да алагъа къошулуп, акъыртын-акъыртын бу туризм бла хайырланыргъа керекбиз. Туризмни этер ючюн бизни жерибизде талай, туризмни этер ючюн талай зат барды. Ол бары да бизни жерибизде барды, тенгизден къалгъан. Тенгизден къалгъан бизде не зат да барды. Суу да, хауа да, ариу жерле да, жолла да, адамла да, тарих да. Тарих аны, туризмни эм керекли затларыны бириди, тамалыды деп къоярчады. Мен къалайда бара турама, былайда кимле жашайла, бурун ким жашагъанды, къайсы тилде сёлешелле, хоншулары кимди, не зат диндедиле, не зат акъылда, билимделе деп, ол бары да тарихден келеди. Аны да билир ючюн биз эки-юч тарихчиге урушуп турмайын. Сиз неге айтасыз, сиз неге айтмайсыз деп турмайын. Хар бирибиз жети атабыздан башлап, эм азы бла, биз тарихден жети атабызны атларын билирге керекбиз. Андан сора хоншуланы, къалайда жашагъанды, къалайда неме этгенди, бизни миллет къайдан чыкъгъанды, къайры барады, къайры кирликди, аны барын да билирге керекбиз. Сора туризмни айта келсек, энтда туризм бла байламлы энтда бир зат барды да, ол джерлерибиздиле. Айтдыкъ, хауа, кюн, джер, хан, суу, не зат да аламатды бизде, джер башында болмагъанча бир аламатды. Алай болса да, джерлерибизге келиб, солуб кетсе, адам кёзю къарайды, ким: «Эй, мен энтда бир кере келгим келеди», — дейди. Сёз ючюн, Америкадан бир адам келсе: «Мен энтда бир кере келгим келеди», — дейди ол бири. Бири айтады: «Мен келиб джашарым келеди», — дейди. Бири айтады: «Мен джашарым да, эркин джашарым келеди», — дейди. Былагъа да сагъыш этерге керек эркиши къауум. Тамадаракъларыбыз, акъыллыракъларыбыз бойнунда борчу болгъаннга санагъан бу затха сагъыш этерге керекди. Нек десенг, адам да кёбдю, хапар да кёбдю, кёргенле да кёбдюле, джаратханла да кёбдюле. Дунияда да бошлана барады. Джер да, машина да, хар зат да тынчдан-тынч адамлагъа къолуна тюшерча болуб бара турады да. Къыйырындан акъыртын-акъыртын тышындан келген адамла кириб, бир затла этерге кюреше турадыла. Хар адам къалайгъа бу мени джерим деб ангылай эсе, сёз ючюн, бир адам юйюн, арбазын ангылайды. Бир адам орамын, элин ангылайды, бу мени джерим деб. Бир адам кесини сау джуртун ангылайды. Ма бу бары да, ма бу Къарачай деген джер, неда сау Кавказ мени джуртумду. Бир адамгъа былайда терс атлатырыкъ тюлме деб ангылагъан адамла бардыла. Алай ангылагъан адамла тарих бла да, башха зат бла да кюреширге керекди. Къолгъа керек болгъан сагъатда къаламны алыб, къаламны, джазаргъа керекди. Сауут-саба, бюгюнлюкде андан иги зат джокъду. Кишиге джукъ айтыргъа излей эсенг, кишиге джукъ билдирирге излей эсенг, къолунга къалам ал. Джазарынг келе эсе, ма бери джаз. Джазаргъа ма быллай зат чыкъгъанды. Неда китаб, неда къагъыт. Джазгъан да этерге керекди, окъугъан да этерге керекди, аланла. Аллах разы болсун. Сора да бир зат айтыргъанма. Джаш тёлюню юсюнден, сора къартланы юсюнден. Барыбыз да бирча болуб, барыбыз да тенг болуб, къартла да гыккачыкълача сёлешгенле да бардыла. Акъ сакъаллары бла туралла, акъ къончалары бла, акъ чачлары бла туралла. Керексиз тюбюнде даражагъа тюшюб кетиб, тюбюнде ушакълагъа тюшюб кетиб, гитче затчыкъланы юсюнден сёлешиб, къартларыбыз алай болгъанла да бардыла. Аллах тюзетсин барыбызны да. Сора джаш адамла да керексиз затланы юсюнден сёлешгенле бардыла. Оноу этиб керексиз затха, уллулагъа неме этиб, башха зат бла кюреширге керекди, аланла. Къартларыбызны да, джашларыбызны да саулукъларына къараргъа керекди. Саулугъубузгъа эс бёлмей турабыз. Наркоманла кёбдюле джашларыбызда, къартларыбызда аракъы ичгенле кёбдюле. Аны бла кюреширге керекди, ол отдельный, ма былай сёлеширча бир ушакъды, аны эндиги джолгъа къояйыкъ, Аллах айтса.